መርሐባ ብኩም ሐይሳም መተቅብለትና፣ ከፈሌኩም ለእግል ዮም ዱሉይ ለህለ አኽባር እግል ልትቀደምቱ፣ ከክማ ልሙድ ሰልፍ ክሉ አርእስ አኽባር። እብ መናሰበት 31 ዒድ ሕርየት ልእኮታት ለአተላሌ ሀለ። ዲብ ለትፈናተ ድወል ለነብሮ ኤረትርዪን 31 ዒድ ሕርየት ዐየደው። ዲብ አቅሊም ምግብ እብ አግቡይ ጥውር ሐርስ ዶር ሰኒ ልትቀደም ሀለ። መትአታይታ ካርጅ መሻክል መንጠቀት ዐለም ጋብእ ክም ሀለ ርኢስ ኢራን ሻርሐ። ሩስያ ዲብ ሆላንድ ትነዱ ለጸንሐት ጋዝ ጠቢዐት እግል ተብጥሩ ክምሰልተ ቀረረት። ዲብ ድወል እትሓድ አውሮጳ እትሊ ወሬሕ ቅያስ ቀለዕ ዕምለት ክምሰል ወሰከ ትሻርሐ። ሐይሳም መተቅብለትና ልእሉ ቀደምነልኩም አርእስ አኽባር ቱ ለዐለ፣ አዜ ዲብ አኽባር ግንእቴቱ። መልክ እርዱን ዐብደላ ካልኣይ፣ መልክ ባሕሬን ሐመድ ቢን ዒሳ አልከሊፈ ወወሊ አልዐህድ ወርኢስ ምጅልስ ውዘራእ መምለከት ባሕሬን ሳልማን ቢን ሐመድ አልከሊፈ እብ መናሰበት 31 ዒድ ሕርየት ዲብ ሸዐብ ወሕኩመት ኤረትርያ ልእኮታት አሰናይ ነድአው። ለሜርሐት ዲብ ልእከቶም እግል ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዓፍየት ታመት ወሰርገል ሽቅል፣ እግል ኤረትርያ ወሸዐበ ህይ ሰላም ወመትቀዳም ተምነው። ዲብ ለትፈናተ ድወል ለነብሮ ኤረትርዪን 31 ዒድ ሕርየት ዐየደው። ዲብ ስዌስራ፣ ኖርዌይ፣ አምሪካ፣ ዩጋንዳ፣ አንጎላ፣ ባሕሬን ወዖማን ለነብሮ ኤረትርዪን 31 ዒድ ሕርየት ሐበንና ሕር ሕርያንና እበ ትብል ስቅራት ዐየደው። እብ አሰስላ ምነ ድወል ለበጽሐተነ ሐብሬ፣ ዲብ ስዌስራ መዳይን አራው፣ ባዝል፣ ዙሪክ፣ ሉዛን፣ ሉዘርን፣ ሽፌዝ፣ ጁራ፣ ዙግ፣ ፍሪቦርግ፣ ሰንጋልን፣ ኩር፣ ትርጋው፣ ጀኔቫ ወባሌ ለነብሮ ኤረትርዪን ምን ዮም 21 እስክ 28 ማዩ ለነዘሙ ዐያድ ተርጀመት ሕርየት እበ ሸርሕ ናይ ዓዳት ወፈን በራምጅ እተ ክምሰልሁመ ጅግረ ማዕሉማት ዓመ ወብዕድ በራምጃት ጋምል ዐለ። ሙሽተርከት እብ ፈዛዐት ዛይደት ወውሕደት እግል መዳፈዐት ዱልያም ክም ህለው እንደ አከደው፣ አደቀቦት መዳርስ ህግየ እም ወአተረዶት መትነዛም እበ ትወቀለት እግል ለአተላሌ ትፋነው። ሕድ እበ ሸቢ፣ ኤረትርዪን ስካን ኖርወይ ዲበ ወደወ ዒድ፣ መስኡል ሹኡን ጃልየት ወሸዐብ ዲብ ድወል እስካንዲኔቭያ አሰይድ ሲራክ በህልቢ እተ አስመዐያ ከሊመት፣ ዲበ ሐልፈያ 31 ሰነት፣ ሸዐብ ኤረትርያ መጥመጦርላ እግል ሕሽመት ስያደት ዐዱ ለደፍዐዩ ዐውል ዐዳዋት እግል ልጋብህመ እት ግድላ ክምሰል ጸንሐ እንደ ሐበረ፣ ሰዋልፍ ሕርያንና፣ ሕር መባድእና ዲብ አጅያል እግል ልትዐዴ መስኡልየት ክል ምዋጥን ክምሰልቱ ሸርሐ። እት ሚነሶታ አምሪካ ለነብሮ ኤረትርዪን እብ ጀሀቶም እብ ወጠንየት ትርድት አምዕል ሕርየቶም ዐየደው። ዲባ ዒድ ፈተች ኤረትርያ ወኤረትርዪን ሓድራም ዐለው። ኤረትርዪን ዲብ ካምፓላ ዩጋንዳ ዲብ ዮም 28 ማዩ እተ ነዘመው ዐዳት፣ ሰፊር ኤረትርያ ዲብ ዩጋንዳ አሰይድ መሐመድ ሱሌማን እተ አስመዐየ ከሊመት፣ ሸዐብ ኤረትርያ ሕርየቱ ወሕርያኑ ሕር እብ እስትሽሃዱ ለአከደ ሸዐብ ክምሰልቱ እንደ ሸርሐ፣ ዮማ ክመ እት ማሌ ኩሉ ዐዳዋት መዳፈዐት ትርድት ክምሰል ለአፈሽል ሸክ ክም አለቡ አከደ። እተ መናሰበት ምን ዮም 3 ማዩ እንደ አንበተ ወራታት ርያደት ወዓዳት ገብእ ክም ዐለ ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ አፍሀመት። እት ልዋንዳ አንጎላ ለነብሮ ኤረትርዪን እብ ጀሀቶም ዒድ ሕርየት ተእሪክ ኤረትርያ ወመናበረት ሸዐባ ለሸርሕ ዕፈ ስወር ወእብ ናይ ዓዳት ወፈን በራምጃት እብ ነያረት ዐየደው። ቆንስል ዓም ኤረትርያ ዲብ አንጎላ አሰይድ ደሳለ ተክለአብ ወርኢስ ጃልየት ኤረትርዪን አሰይድ ያዕቆብ ሰለሙን ቀሎት ወተርጀመት 24 ማዮ ወልእከተ ለትከስስ ልእከት አስመዐው። እት መዲነት ሉባንጎ ቤንጌላ ለነብሮ ኤረትርዪንማ ሕድ እበ ሸቢህ ዒድ እንደ ነዘመው ክም ዐየደው ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ አትአመረት። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ ባሕሬን ወዖማን ለነብሮ ኤርትርዪን ለትፈናተ በራምጃት እንደ ነዘመው፣ 31 ዒድ ሕርየት እብ ነያረት ዐየደው። እት ፈረንሳ መዳይን ናንት፣ ረን፣ አንጄ፣ መትስ፣ ጂዞን ወፓዋትዮ ለነብሮ መዋጥኒን ኦሮ ከእብ ጀሀቱ ለትፈናተ በራምጃት እንደ አዳለው ዒድ ሕርየት ዐየደው። እት ምውዳቅ ጸሓይ ፈረንሳ ዲበ ህሌት መዲነት ናንት ዲብ ዮም 28 ማዩ እተ ገብአት በራምጅ ዓዳት ወጅግረ እምር ዓም ለተሌት ዓዳት፣ መስኡል ሽኡን ተንፊዝየት ሰፋረት ኤርትርያ ዲብ ፈረንሳ አሰይድ በረኸት ጳውሎስ እንደ ሐድረ፣ ሕርየት ፍረ ግድላ መሪር ወእስትሽሃድ ቃሊ ክምሰልተ እንደ ሐበረ፣ እግል ኩሉ ሸዐብ ኤርትርያ ወቅዋት ድፍዑ አሰናይና ቤለ። ዲብ ዮም 27 ማዩ ዲብ ዱበይ ኢማራት ለገብአ ዒድ፣ ምን ኤረትርያ ለጌሰት ፍርቀት እበ ቀደመቱ በራምጃት ዓዳት ጋምል ዐለ። እተ መናሰበት ሰፊር ዑስማን መሐመድ ዑመር፣ መመቅርሐ ሽቅል መክተብ ቆንስል ዓም ዲብ ዱበይ አሰይድ መሐመድ መሕሙድ ሰሊም፣ ወመስኡል ሽኡን ቀድያት ሸዐብ ወጃልየት አሰይድ ተስፉ ገብረትንሳኤ ዲበ አስመዐወ ከሊመት፣ ሸዐብ ኤረትርያ እግል አምጽኦት ሕርየቱ ወሕፍዘት ስያደቱ ለወደዩ ግድላ ወለደፍዐዩ ዐውል ቃሊ እንደ ዘክረው፣ ዝያድ 80 ሰነት ለአተላላ ዐዳዋት አሻክሉ ዲብ ባድል እስክ እለ ለአተላሌ ሰበት ሀላ፣ ሙዋጥኒን ፈህሞም ወመትነዛሞም እንደ ዐበው፣ መዳፈዐቶም እግል ለአተርዶ አትፋቀደው። ርኢስ ጃልየት ኤረትርዪን ዲብ ዱበይ ወቅብለት እማራት አሰይድ ዐብዱልቃድር መሐመድ ስዒድ እብ ጀሀቱ፣ ጃልየት ምስል ለከስሰን ጀህት እንደ ተዓወነት ዲብ አደቀቦት መትነዛም ዶለን ትከድም ክምሰል ህሌት አከደ። እት ደንጎበ እበ መናሰበት ለትዳለ ናይ ርያደት ወራታት እቱ ለተዐወተው ጀዋእዝ ተህያበ። ዲብ አቅሊም ምግብ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወባደሎት ዘርእ እንደ ትነፈዕከ ወእብ አግቡይ ጥውር ሐርስ ወብዕድ አብሳር ዲብ ዐቦት እተይ ዶር ሰኒ ልትቀደም ክም ሀላ ፈርዕ ዐማር አብቃል ሻርሐ። እት ፈርዕ ሐርስ ወአርድ አቅሊም ምግብ ወኪል ፈርዕ ዐማር ብቅል አሰይድ አብርሃም አርአያ፣ ምስል ኤሪና እተ ወደያ መቃበለት ምስል መአሰሰት ብሑስ ሐርስ እባ ትገብእ መዓወነት ዘርእ ወጂብ አዳለዮት ወዐደዮት አግቡይ ዕልም እተ ክምሰልሁመ ወቀሎት ፈሀም ሐረስቶት፣ ሽፍር ጠቢዐት ወመደረት ድድ ባልዒን አስማም እግል ልዕቤ ትከደመ ለትቀደመ ፍገሪት ክምሰል ረከበት ምኑ ሐበረ። ለመጽእ ዘርእ ጀወጂብ፣ ሽንራይ ወሽዒር መራዐየት ሐቆ ገብአት እግሉ፣ ምን ኦሮ ሄክታር ምን 60 እስክ 80 ኩንታል እግል ልትረከብ ክምሰል ቀድር እብ ብሑስ ክምሰል ተአከደ እንደ ሐበረ፣ እተይ ድንሽ እግል ለዕቤመ ውዛረት ዘርእ ወጂብ እንደ አትባዝሐት ዲብ ሐርስ ትዋዛእ ክምሰል ህሌት አፍሀመ። እት ሰነት 1978 ለአንበተ አግቡይ ሐርስ ክምኩም ወእዳረት ባደሎት ዘርእ፣ ዳፍዖት ባልዒን እብ ሕበር ወሕፍዘት አተላላይ ዘርእ ምህም ክምሰልቱ እንደ ሐበረ ህዬ፣ ምን እርድ ሑድ እተይ ብዙሕ እግል ልትረከብ ክምሰል ቀድር ለሰደ አግቡይ እግል ሐረስቶት ሰኒ ክምሰልቱ ሻርሐ። እት ደንጎበ አሰይድ አብርሃም፣ ዲብ እተይ ደረር ለሰብብ ባልዒን ወሕማማት እግል ልትካረዕ፣ አጊድ ምስዳር እግል ትትነሳእ፣ ሐረስቶት ምስዳር እንዴ ኢነስኦ፣ ምን ሰብ ምህነት ሐርስ ጎማት እግል ልርከቦ ወሕኔት አስማም ወዱ እቡ አግቡይ ጣቢዓት እግል ልትነፍዖ መክረ። ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት። ዮም እት መራክዝ ፍሑስ አቅሊም ምግብ እበ ገብአ ፍሑሳት ላቦራቶሪ፣ ሐምስ መዋጥን ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ረክበዮም ተአከደ። መሳክቦም ህዬ፣ ሰለስ ምን ቀሐውተ፣ ኦሮት ምን ጸዕደ ክርስትያን፣ ኦሮት ህዬ ምን ጢዖ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ቶም። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ኮሮና ቫይረስ እንዴ ረክበዮም፣ ዲብ እስብዳልያት አቅሊም ምግብ መራዐት ገብእ እሎም ለጸንሐው ሰለስ መዋጥን እንዴ ሐየው ትሳርሐው። እብ አሳስለ ዓም ብዝሔለ ኮሮና ቫይረስ ለረክበዮም መዋጥኒን አስክ እለ 9774 ባጽሕ ከህለ፣ 9652 ምኖም እንዴ ሐየው ለትሳርሐው፣ 103 ለትወፈው፣ ወ19 አስክ እለ ሐን መራዐየት ለህለው ቶም። ውዛረት ዓፍየት 31 ማዩ ሰነት 2022። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እት ተዕሊም ለገብአት ከስአት ረአስማል ፍገሪታት ትትርኤ ክምሰል ህሌት ሸርሐ። ተፋሲሉ ምን ስሌማን መሐመድ ሰዓድ። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዲበ ሐልፈየ 31 ሰነት ሕርየት ዲብ መጃል ተዕሊም ለገብአት ከስአት ረአስማል ፍገሪታት ትትርኤ ክም ህሌት መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ተዕሊም ኡስታዝ ረሺድ መሐመድ ዑስማን ሸርሐ። ምስል ኤሪና ዲባ ወደያ መቃብለት ኡስታዝ ረሺድ፣ ከደማት ተዕሊም እተ አቅሊም ሕዱድ ወለመዕለ 28 መአሰሳት ዲብ ከጥ አስመራ ባጽዕ ሌጠ ለዐለያ ክምተን እንዴ ሐበረ፣ ሐቆ ሕርየት እት ብሩር ረዪም እባ ገብአ ጅህድ፣ ዲብ መትመዳድ ወአመሻረከት ዐውቴ ክም ትሰጀለት ሐበረ። እትሊ ወክድ እሊ፣ 94 ረውደት፣ 175 መአንብተይት፣ 79 ምግበይት፣ 14 ህዬ ናይ ካልአይት ደረጀት መዳርስ እንዴ ትበነያ፣ ዲብ ክድመት ክም ሀለያ እንዴ ሐበረ ኡስታዝ ረሺድ፣ ዲብ ረአሰን 83 መራክዝ በራምጅ ዐረዮት ክም ትከሰተያ አብርሀ። መሻረከት ደረሳማ ዝያድ 62 አልፍ ክም በጽሐት እንዴ ሸርሐ፣ መሻረከት አንሳት ቀደም መአንብተይት 47 ምእተይት፣ ዲብ መአንበተይት 42 ምእተይት፣ ዲብ ምግበይት ደረጀት 39 ምእተይት፣ ወዲብ ካልአይት ደረጀት 34 ምእተይት ክም ህሌት እንዴ ሐበረ፣ ዲብ ምዴርያት ገልዐሎ፣ ሽዕብ ወአፎሮ መሻረከት ዲብ ምግበይት ወካልአይት ደረጀት ድህርት ክም ህሌት ወእግል ወሰኮተ ድራሰት ገብእ ክም ህሌት አፍሀመ። እብ ሰበብ መካሪት ምድር ወመናበረት ስብክ ወስግም ወሕዳን ደረሰ፣ አስክ እለ ዲብ ሰማን እዳራት ደዋዬሕ ክድመት ተዕሊም እግል ትብጻሕ ክም ኢትቀደረት ለሐበረ ኡስታዝ ረሺድ፣ ልትከደም እታ ክም ሀላ አትአመረ። ቦርዲን ወሽብህ ቦርዲን ላተን መዳርስ ዲበ ዐመልየት ደሪስ ወአድረሶት ለወደያሀ ዶር ዐቢ ክምቱ እንዴ ሐበረ ህዬ፣ ዲብ ምዴርያት አዶብሐ፣ ነቅፈ፣ ቅሮራ፣ አፍዐበት ወአሽዕብ ምስል ሓለት ጀው ወመናበረት ለገይስ ምን ወሬሕ ማዮ አስክ ጃንዋሪ ለገብእ ፍንቱይ በራምጅ ምህሮ እንዴ ዳለ እግል ልትሸቄ እቡ እንቡት ክም ሀላ፣ ለተአትናይት ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ክም ህሌት ሸርሐ። መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ኡስታዝ ረሺድ መሐመድ ዑስማን እት ደንጎባ፣ መናበረት ስብክ ወስግም፣ መሻረከት አንሳት ሕድት ወበቃዐት ለአለባ ብንየት ተሕትየት፣ ኢመትከምካም ደገጊት ገሌ ምነ አግደ ተሐድያት ጋብእ ክም ሀላ እንዴ ሐበረ፣ ፈሀም ምጅተማዕ እግል ልዕቤ፣ መዓወነት ኩለን ጀሃት ወሰብ ሽርከት እግል ትዕቤ ትላከ። ሓይሳም መተቅብለትና መታብዐትኩም ዲብ ንስኤ፣ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዐዴ። ምን አክባር ካርጅ፣ ኢራን መትአታታይ ካርጅ አግደ ሰበብ መሻክል መንጠቀት ወዓለም ጋብእ ክም ሀለ፣ ርኢስ ኢራን እብራሂም ረኢሲ ሸርሐ። ርኢስ ረኢሲ እለ ሐበረ፣ ዮም 31 ማዩ ምስል ርኢስ ታጃኪስታን ኢማሞሊ ራሕሞን እት መዲነት ጠህራን እተ ወድዩ ህድግ ቱ። እብ ፍንቱይ፣ ዲብ መንጠቀት ወምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ወኤስያ ክሉቅ ለሀለ መሻክል አምን ወዐስከርየት ድወል ሞዳል ጸሓይ ወመሳልሐን እግል ለአድምነ እበ ወድያሁ መትአታታይ ክምሰል ሰበበ ለሐበረ ርኢስ ረኢሲ፣ አንፋር ድወል ለመንጠቀት ሕበር እግል ልትቃወማሁ ትላከ። ርኢስ ረኢሲ ለመትአታታይ ዲብ መንጠቀት ኤስያ መሻክል እንሳንየት፣ አምን ወማል ከሳር ሰብብ ክም ሀለ ዲብ አፍጋኒስታን ለገብአ 20 ሰነት ለነስአ መትአታታይ አምሪካ ክምሰል መስል እንዴ ዘከረ አፍሀመ። ሩስያ ዲብ ሆላንዳ ትነድኡ ለጸንሐት ጋዝ ጠቢዐት ምን ዮም 31 ማዮ እግል ተአብጥሉ ክምሰል ቀረረት አትአመረት። ሕኩመት ሩስያ አባያም እንዴ ትቤ ለሸርሐተን ድወል ድፍዐት ጋዝ ጠቢዐት እብ ዕምለት ሩብል እግል ልድፈዓ ክምሰል ቀረረት ዲብ ልትአመር፣ ሆላንዳ ለቀራር እንዴ ነክረት ለናይ መንዕ ምስዳር ክምሰል ነድአት ሐበረት። ዲብ ሆላንዳ ለልትለአክ ጋዝ ጠቢዐት አስክ 30 ሴፕተምበር ናይ እለ ሰነት እግል ልብጠር ክምሰልቱ ሕኩመት ሩስያ እንዴ ሸርሐት፣ ሆላንዳ ጠለባተ ሐቆ ይአትመመት ለመንዕ እግል ለአተላሌ ክምሰልቱ አትአመረት። ሕኩመት ሩስያ ቀደም እለ ዲብ ቡልጋርያ፣ ፖላንድ ወፊንላንድ ክእነ ለመስል ምስዳር ክምሰል ነስአት ልትፈቀድ። እትሓድ አውሮጳ ዲብ ድወል እትሓድ አውሮጳ እትሊ ወሬሕ ቅያስ ቀለ ዕምለት ክምሰል ወሰከት ሸርሐ። እብ አሳስ ተቅሪር ለእትሓድ ዲበ ሐልፈ ወርሕ አብሪል ሐድ 7 ምእታይት ክም ዐለ፣ እትሊ ወርሕ ዲብ ዝያድ 8 ምእታይት ክምሰል ወቀለት አመረ። ጀርመን፣ ብሪጣንያ፣ ፈረንሰ ወስፓኛ ለብእተን ድወል ናይለ እትሓድ እበ ዛህረት እደ ክምሰል ገብአት እተን ለተቅሪር ለአፍህም። እተ እትሓድ ዐውል አሳሲ ሓጃት መናበረት እብ ዓመት ነብረ ህዬ ፍንቲት ቀለ ክም ሀለ፣ እለ ህዬ ዲብ መናበረት መዋጥኒን ለድወል ጫቅጥ ካልቅ ክም ሀለ ትሸርሐ። ለመሻክል ድወል ሞዳል ጸሓይ ዲብ ሩስያ ነስአሁ ለህለያ ምስዳር መኔዕ ክምሰል ለበጥራ ወለሐብሬ ለአፍህም። ሓይሳም መተቅብለትና፣ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ቀደም ተምም። አርእስ አክባር እብ ድግማን። እብ መናሰበት 30 ወቀዳማይ ዒድ ሕርየት ልእኮታት ለአተላሌ ህለ። ዲብ ለትፈናተ ድወል ለነብር ኤሪትሪን 30 ወቀዳማይ ዒድ ሕርየት ዐየደው። ዲብ አቅሊም ምግብ እብ አግቡይ ጥውር ሐርስ ዶር ሰኒ ልትቀደም ሀላ። መትአታታይ ካርጅ መሻክል መንጠቀት ዓለም ጋብእ ክምሰል ሀላ ትሸርሐ። ሩስያ ዲብ ሆላንዳ ትነድኡ ለጸንሐት ጋዝ ጠቢዐት እግል ተአብጥር ክምሰልተ ቀረረት። ዲብ አክር ህዬ፣ ዲብ ድወል እትሓድ አውሮጳ እትሊ ወሬሕ ቅያስ ቀለ ዕምለት ክምሰል ወሰከ ትሸርሐ። ከገድም ሓይሳም መተቅብለትና መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እድልያሙ ለዐልና